«Дети России» конкурсӧ пырӧдчысьяслысь уджъяс та лунъясӧ позьӧ видзӧдлыны Самуил Маршак нима челядьлӧн библиотекаын. Выставкасӧ сиисны семья да радейтчӧм лунлы. Конкурссӧ 14-ӧд восянь котыртӧ войтыркостса журналистикалӧн гильдия. 10 воын выставкасӧ петкӧдлісны Россияса 50 регионын. Снимокъяс донъяліс миян снимайтан котыр. Тӧдмасьӧй: «Чаваш Пики», «Чувашияса мича ань». Фотографиялӧн автор Елена Богданова петкӧдлӧ Чувашиялысь гаждырся паськӧм. Сійӧ да вышивайтӧм серъясыс, буракӧ, ёна воӧны сьӧлӧм вылас том нывкалы. А тайӧ татаралӧн том семья. Тайӧ войтырыс пасьтасьӧ арлыд серти. Обычно молодые девушки носят... Том нывъяс новлӧны платтьӧ да партук, юрас калфак, чышъян. Аддзан, тайӧ том ань. Мужичӧй тюбатейка да мича дӧрӧмасьӧма, гажъяс дырйи жилетасьӧны. Арлыда мужичӧйяслӧн найӧ кузьджыкӧсь, челядьлӧн тшӧтш аслыспӧлӧс костюм. Быд фотография — Россияса войтырлӧн обычай да традицияяс. Национальнӧй паськӧма челядь отсалӧны пырӧдчыны страналӧн аслыспӧлӧслунӧ. Со тайӧ снимок нуӧдӧ миянӧс Чукоткаса выльвося гажӧ, а тані кылам Кузбасса войтыръяслысь инструментъяс. «Россияса челядь» выставка странаті ветлӧ 10 во нин. Фотоуджъяс воӧны странаса быд пельӧсысь, эм нин матӧ кык сюрс. Медшӧр котыртысьыс — межэтническӧй журналистикалӧн гильдия. Прибыло к нам 30 всего фоторабот. Воисны татчӧ 30 удж, мукӧд галереяяс Бразилияын, мукӧд странаясын, ЮНЕСКО-ын. Гильдиялӧн паськыд водзмӧстчӧмыс. И мый восьтам выставкасӧ челядь небӧг видзанінын, тайӧ нин аслыспӧлӧс пас. Медводдза видзӧдысьясӧн лоисны челядь, ичӧт лыддьысьысьяс. Фотографияясын найӧ аддзисны ас тшӧтшъяясӧс. Водзын видлӧм мог котыртӧм уджтас лои нин брендӧн. И ӧні уна мам-бать вурӧны асланыс нывпилы национальнӧй паськӧм, мед снимайтны найӧс. Гашкӧ, и тайӧ ныв-зоныс регыд лоасны «Россияса челядь» конкурслӧн геройясӧн. Продолжение народа, продолжение традиций народа. Войтырлӧн аскиа луныс сылӧн челядьын. Быд фотография пасйӧ семьялысь традицияяс. Вештьӧяс велӧдӧны радейтны история. И зэв бур, мый выставкаыс воссис семья да радейтчан лун водзын. Маршаковкаын выставка уджалас июль 11-ӧд лунӧдз, а сэсся мунас республика пасьтала и медводз сутлас Сыктывдінса Выльгортын. Анастасия Тюрина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.